Shikimthi keu pesü ni peni lo pagani. Olono aküvümi ashiye na mo sakpemi, ikuzano ko itimi itimi kusangpami. Kuno ma aküvü ko sü bene pa gela, kunsu la isu kunsa, ena ki pesani. Ijena Edison, niye Ward 1, Shevlo Colony la independent candidate china, Munike, dini, niye direction no munike uchulani. Mano ina tona paye. Asa awla. Government ki fund singela. Asa awla. Ichimi itimi. Ngizlo shek peshena, iki peshena. Nange bi kimjani. Ai ni shiri. Asa apa awla. Apa awla. Timkuto mona. Government na fund sikiu abasi. Ona shi ai bi shi ki jama be jeke. Jongna mano tona paye. Eno timtimoqo, michetsü, eno kichetsü ngepi, kümsani. Ashikau shire. Nipuri polo, ashina namu lo thukla ketoi. Ni ngoto ibore. Kutola no thunna, kujo no thunna mo. Mthemre, eno tukashi tuishani. Tiremuno. Ni ngo kha no ngano. Ni amo dam jai jai shi, eno ni MLA jai shi ya ngo. No ngo tu be, eno no kiri ni, ku bus bank ke, kun jai ni no kun tsi kinti. Khakilo shi kintani. Organizers, Aghunato Town, kami kukha kulu. ST Shangnato, Aghunato Town Students Union, no na ka tolo kivi shisku, ni bela na hile ko tolo ko ato, ni ske shikimthi keu pesü no tsani, tipau la agi hu zinge, aje lit lahi ki ko to kamla va ki jonga apo la no, shikimthi keu eno agi hu agi hu pesü, Aghunato la ashila aguno sakti kiji lu va kila, no kumza lo tsani, kichimi itimi lo me kim kumza yu agi hu pesü tsani. Ipu, tipau la yu lucky, aje kuma sakti pa keu no, okay, sorry. Atushi iu self introduction pa shileni ya. Ijena Pini Asümi, ipu jena Tokiho, iza jena Kyoshi. Pakmo kirin ke kama besi hile butholani. Ipu niye Shevlo Ward 1, 33 women reservation lana hile butholani bilani. Tipau la ye shikimthi keu sile shakyu ye, ne ishi hile butholani ye, NDPP party ticket besi butholani. Ike hipau ye new MLA be jono, eno party la ambi mko be jono, agi tishi kuznari, party ticket hipau pesü isikuni ishi, tipau pesü hile butholani shikimthi keu pesü pano mtsani. Olono, itaghi ino lucky shikimthi keu ishi pele shakyu ye, ningu ishi Aghunato lo ULB election hipau shilakyu ye, azum la yakli keu, ishi le new chairman na biba, ikemu tipau ino, bin shift ibe keu na yeri ishi pesü ni, new former MLA Shri Bukai Asumi, new former NDPP president, ino late Hoido Ajumi, pamana akma, akmla kivi, shibe pa keu jo, ningu ye ishi hipau. Election hipau conduct shilani, pakma olo mla khai rege me kümtsü shikimthi keu pesü tsa yiri bilani. Ipu ishi ina, hi ULB election le, iu vision, iu chukcho khebe pu chekeu, lahi kini shipin shani, ike, nye Shevlo Ward 1 lana hukan keu la, iu first priority ye, iu asala keu shikeu shangela tipau mla nani, ikemu, tina, iu asala post asü, eldest post asü, pek tipau mla oni. Ikemu ina lahi kini hile keu ne shakyu ya, atukushi infrastructural development for the betterment of the town. Tipau la ina lakhi akhoto shi ikimji best secure extension of circular road. Kakta laghi Aghunato la alaghi lakhi plan ni tamsho boss le. Eke tipau ningu circular road extension shi pu ningu town hipau extension shi lo na paye. Ningu town hipau pekhapu ningu economy and ningu social well-being na alo tu na ke bilani. Hipau lo kije pe ina lakhi se shakyu ove kyu bela ningu Aghunato town amta la akila ani degre pu. Kula kila ni pu mla ya khomla keu alex shopa je. Tipau ghongo nye circular road extension hipau. Ighona akhoto shi kümsüla kümsüla ngile. Ipu hipau ye ina shida sine da ikemu. Ningu kukha kupo pu sine ningu. Ningu zu ningu MLA keu no ningu pa chokha pu sine. Ningu hipau akümla kivi. Ningu town pe khon keu no ningu town pu khan keu no. Kiu mla keu chenge la kukha kupo pu mla ngile. Tipau kola na ita ningu. Pe, izu miri pipa momu itikomi piona ningu, ningu alaghi, ningu drainage system, ningu sanitation, tipo proper kaha kiono, ningu kha tipo buzna ghi, ningu Aghunato town hipau pesü, ningu ye kishi pu vu khai ko kama sakela tipo, akimji ningu, iu ju cho pesü chekilo, ningu kümtsü kha ko bu chim lao nge pibla ni. Aki yu shi na bine shakino, niye 33% women reservation lana chenge ono, totimi chipiu, totimi suksho, ena kila kishilana, alono kümha tsüpu alono ishi atsala hipau iu shi zana ye. Muto toi totimi chipiu eno totimi safety rang lo puthonye bi pilani. Hipau gholo pikhala keu ye, ningu ishi intending candidates totimi ward punglo lo ghani. Akumgha shi ward punglo lo totimi gholo no pate majority change. Kighongno agüzü pishaghi keu ye, ningu alakha mvighi kishipu, mlai nyenye to kimkonya edi tono, iki kumsi na peche ki ko bilanya. Ipo gole gole, asa ipo no, iki mezi, asa ipo ni kukus puni, alakha ipo lo ngolo na baye, nye, ai kucho shi nye, bukha kibe shi, bukha belu kiu shipu. Alo usa na ai kucho na akumla, kiu, apa na asa ko shi kupe na mla ke chengela mla ke bilanya. Abraham Lincoln na quote lakhi ishi pepa keu ashakhashi ko, this ko ashakhashi ni, "The ballot is stronger than the bullet." Iki hipau kighiye, o blobe tipau ye, alika guli, no akum toge, ishi pepa ni iki tono, asa ola khagimi, akno dolo khagimi, o blobe tipau achi plan na peita silo, epi hipau kila ishi kimi. Olono, ile tumas tu, ATKK stage alo ko council tu ni be, alo council of agriculture swani, a ko kamla ko. Olono, public ki le si, ko kona ko si kama, ko kona council of agriculture ni. Ije ya awa ka ni, ye, IA Colony lo, NDPP party ticket lo, Colony lo, akishelo bulani. Kine ikimsla ki kini, yung shadu. Akumgashi, asakin no, Colony lo, kono mu probe, ku no ku shelo na ka, ye ikimshi hatani. Government party, NDPP party, ticket jalo no chingi ke. Mar panu iksepu ikulo na ka, ye, new candidate advisor sa iku saso. Sekursi, ku pekti ke putala, pekti bu, asa kinla, ena asa cheklo, akumla ki shonge ni, ekhlani. Eno, ningu no, ni toku, akishelo kutu ta asalo, kishelo ko nai kemu. Kuna mo tonen pela ta kemu. Tim toku huri kelo. Opposition simone, present government kuno kolo tigala, government kolo jamu, akumla ta town lo asa cheklo tu sima sekala, akto kupano mecho, nai kiske, kitoro. Gapchano, kuno kuno no kuno government kuno chaka, iko no alo ke sumchani, asa cheklo, nusa kinla ikikwe, aye kuno lo ikikwe joko, asa cheklo ku development sima sekala, dan akto, shinge shi, you promise ani, concession. Kushi, alo shesh kinchani, jurgyo best, ala kya, akyo. Achilemi, you have mercy. All of the kükami, kami, kilimi, state la, la kükami, Student Union la, la kükami, ishi that candidate la, kiki rangin. Alo kulimi, kichimi, kichina, igilvagina, kitsilao, juke bestani. Ije ye kiyato jimomi. Ene, ikuna ye, kelto, eno ye, aghuno town hipau lo, ward küthü independent candidate lono akishelo humi ke, hele kuthugholo. Ina iu kilekthi, ishi la kichene. Anu shikuthe, ye ovekeu ghulo kila, government services, irikeu, PWD, R&D, senior office, senior HA, class 2 gazette officer shis, ikhpani. Ona lo shinte. Akini shidi, nye, retire shikethe kau, ampetsini, hi party lo masirai, alo shidi. Ishidi, atuhumna, vekeulo, nighi aktsü shidi, ishi, shikimthi keu tsa pincha keu ye. Ishidi agamina, ULB kishe hibo, ikhila keu ye, ovekeu lo kila, misa keu, seri kukani. Eno ishi present shiakeu, new advisor, ino, Victor Jumomi, pashepi, party lo mlai pekimi, kükami, eno Student Union bani. Tinguna alaulo, ino shikimthi tsüni shiakeu ye, ino ti Hoito, party president. Akikau ino ti, Kohoje Achu. Olono, ino ti Khahovi, senior HA, ADC office. Panu mu yedi wala kha. Ikimu panu kumla ki pecho no, ishi na re na, akishe o shila yulo, nyumhe, yol kishe, ibo lo, ala ki ibo ituke, akikha lo no, ovekeu lo kimla ka ki. Kimtsilo shi kutike pesita. Ibu, ino ikimishi pesü nongula binsha kiuye. Shino hura kiuye through new advisor concern pecho nake. Ishi Aghunato mina ULB kishe atu shan kiu. Aghunato Town Council Urban Local Body Office and Council Board ahe. Panung sesi conservation. Mula bizna khoi ke atu shi pa khilai. Aki shi ke department jele organization ki jai kina. Kimtsi khana atu shi. Aghunato mi ki khen da ma sai kina. Tipo besi khoi ke kina atu shi kimshi besi. Ovekeu lo kile ishi tukia ovekila ni kami ena adoro council. Tipa kodulo akimlap seje. Tipa umtsi mishi moku ekipam kiu achikili ye bishko itsuja. Ishi aloku sharabu ina akishiru lona pa ye. Yu kimlani kiu kena ni umtsi mishi akimlap keta saje shi kusina. Kakana ala tu dawo no mlawo ye ni bikapre ba kesi akole tiani. Aki yu ena chu shi. Ana tuta mo ko ena ho kan kan. Chumo ke bu, shomo ke bu, kimje mo ke bu. Ipa ko kimtsi pecho. Economy. Kini khala na, iko no kimo kene. Muto ki la ki, ashar shi, ma ye ke ban ki to, mo de. Tege uno, ano do bulto dolo organization ki ke ke. Nim kumtsi kapsula, de ba kumtsi aksi kum da shila nge. Ikimi shen hoyan. Abi tu ke na shi kaushi. Ye. Achi sai na je da hoyan. Kiu lama sa nge works program na situ sina. Kevitsi ni, vakai shena, zuki shena. Ni kau ki na. Ni kau ke ba raje, ena public raje shi sinde hoyan. Yo ki shela hoyan. Kumtsi shi. Atoshi na sumsama shakyo ni pawalo. Pashalana shire new organization hile kutani, then shalana new ESSU body person tase. Then you know, I get this, no council out somebody. Then I keep all the council. GT ye, aki kasi, yusu kumsa ka kasi, ato shino musu bara. Nia, ishi aki kishe ye bolo ka yu. Ina laki kin shi ye, bi on shani. Kima ato shi. Ame tana ka sa ku, ije bare ku si. Ije kami, let the Khali area council chairman na ku. Ina kushe, kushe ile suani na bai. Khaghi. Tishiki, tishiki. Asi heje na kutila na. Achilum tam ta, ikemo. Achila tsa, ala tsa, shika tsa, ida, ala tsa, ta, na. File tsü mo so, tsa, na. Kela, bilim kwa ya kau kala be. Ye, she, ya, kitwa, kitwa. Kushimo. Ikemo. Era na pulopuna, ama ko bigela, shikpegela, shisasu ye, ye kurya, ke khapuna, kugela, a bim shikizme, tishi era kutsina babu, ke kanishwa, ishi ni ward la, iti la la ke, ye kugela ye, kage de ba, ye ne de ba, no de ba, tishi ke buni, za la ke ti sa. Aki shige. Aki ishi hile hi kuhola yu. Ye, ni former MLA, Shri Bikha shi kinti. Pa chika hola kinna, ni ki pa shi kumsha kinna. Pa u concern lana. Yuwe, ni mu tau hola. Kila ni. Alo shi kinti pa shi kinti. Pana to ki ko bes kuna. Ya ki ko shi tu be ke. Him la ga ni we, kha ki ko we. Mla su tu. Ino kuma e kimo. Tishel kushukani, MLA ni sponsor, tishel pani. Ishi, new ELB, ya ELB, previous ni itam tatono. Kishi kala azum ne ber kala. Ni former MLA, kasiri Bikhaina. Akin gashi, pak sauno, Chief Planning Officer shai. Pak classmate. Ike. E abu, agna to mi, tim gole berasla. Kapasuru, file check lo shino. What's the pegana? Shena. Shikena shamu shina. 2011 census seven, bumu tim kolo kiku. Hazar kine na ate kine na gala te. Tim na ULB ko ye. Khato nya kum so bo na cha ma sa ga na. Choi, kulo so ma ga shi. Mistake shi to. Ikema a ki ni ko ipe. Imo ita chu. Imo ja chu. A kum su na ki shin ya ke. A mo. Cho, waksha. Tishki. Luchka shasha. Surrounding lo. Tishki. Bi e hani sakna chino so. Tishki. Kena ma shi sha kai na baksa chief gari baksa sham. Exceptions kuna din hi ilu ke choi shikim ti masa. Akum na ilim na ba kim ya shikim ti masa. Politics na tuta sham. Ya. Mla ba ke shikim ti masa. Ya na to ko. Nim jilpo ishi sector la ki ti la. Alu dim la. Ide asan hije chulayo. Disclaimer. Ye hija chulani yena. Chulukuna mlakilo. Kushiti. Ilki ilki hetani. Ilki baulani. Ishte. Ye. Party lo mlagi mune. Opposition party ni. Akha ilki wajinge. Ike. Kimegile kipikili, atkhu de pa tuna ora ka kisa la kikhu, kikhu mas. Ishkuna, ya, atkhu takla, ishi, kete imu, ikra, kola, tas, isha no, kimo, ne bena. Wai mo, tim sa, isho, kile mo, isho, la, amushi. Face to face, confront, kile. Ishi, ikra, kutsai, kutsai, pani. Imno shimo, kuma, atkhu dana, kuna, ishi, ile, wai. Town hi was lo, public zlo ko thola ke, ipi za killing. Hi ko thola ni. Ye ko no. Ni ke.